Ik'ti' ey skuyb'anil. No' sanik. Yet tax peyxa, chi b'inanile tol winaj jab'tale no' sanik, yutol smulnail yekan tej jantaj awen tzetal sat tx'otx'. Asan xin, k'am chi tzala no' yetoj jantaj sat tzetal chi yi' yetoj smulnail, yuxan chi chichon sk'ul yilon ok sat yawen wanojxa, katu' chi yelk'anentoj sat yawen wan yet k'ultajb'alil. Tit sjowal naj Tioxh Zeus yu yek'b'antoj yochen tzetal naj winaj tu', yuxan alekan ok naj yin sanikal. K'exmutale yili smimanil, asan xin ma k'exmu snab'al, yutol tinani' chi sb'eytzi sat tx'otx', sik'un aj sat ixim tiriw k'al sat jiltaj tiriw tx'oj maj e yet, katu' chi sk'ub'an ok yu sk'anoni. Kuyb'anile chi ya' kan e on, tak'al ta' chi al ok sya'elal yib'an eb' pena snab'al, ya'taj xa swa'nen ok sb'a eb' yin sq'inal el naj k'exnaj.